Agno, agno Bondié, li prézan, li prézan, li prézan, li prézan. Li vivan, li vivan, li vivan, li vivan, li ka ouvè, li ka ouvè. Li ka ouvè, li ka ouvè. Paré nou, préparé nou, paré nou, préparé nou, paré nou, paré nou, paré nou, préparé nou, paré nou, préparé nou, paré nou. Paré nou, agno, agno Bondié, agno, agno Bondié, agno, agno Bondié, agno, agno Bondié. Bonswa, frè é sè, é tout moun k ap kouté nou aswè-a. Nou béni non Bondié pou gras li. Toutes les personnes qui nous écoutent en ce moment. Nou béni non Bondié pou mizérikòd li. Bénissons le Seigneur pour sa miséricorde. É nou béni non Bondié pou byenfè li. Nous bénissons le Seigneur pour ses bienfaits. É non pa paskè nou méyè pasé lòt yo, mé sé paskè Bondié fè nou gras. Ce n'est pas parce que nous sommes meilleurs que quiconque, mais Dieu nous a fait grâce. É sé pou sela ke nou prézan douvan ou aswè-a. C'est pour cela que nous sommes là ce soir. Avan ke nou kapab koumansé, mwen ta renmen prézanté tèt mwen. Avant de commencer, je me présente. Non pa m sé Georgette. Mon nom, c'est Georgette. É mwen vini de Saint-Martin. Je viens de Saint-Martin. É mwen ansanm avèk sè Manuela ki va prézanté tèt li. Je suis avec sœur Manuela qui va se présenter. Bonswa, frè é sè. Bonsoir, frères et sœurs. An ka kriyé mwen Manuela. Je m'appelle Manuela. É an ka vin, an orijinè de la Guadeloupe. Je suis de la Guadeloupe. Nou ni on ti ègzòtasyon a pòté zòt. Nous avons une petite exhortation à vous apporter. Kon té ka di sè Georgette, nou pa ayen. Comme elle disait, ma sœur Georgette, nous ne sommes rien. Nou ka lésé Bondyé pran tout plas-la oswè-la. Nous laissons le Seigneur prendre toute la place ce soir. É nou ni on ti mésaj a ba zòt. Et nous avons un petit message à vous donner. Sa an té ni an kè an mwen ba zòt, sé palé ba tout moun ki ka konprann kréyòl. Ce que nous avons dans nos cœurs, c'est de parler à toutes les personnes qui parlent le créole. Tout moun ki adan mond-la, ki adan kontinan-la, ki adan tout péyi. Pour toutes les personnes du monde, toutes les personnes de tous les pays qui parlent le créole, qui comprennent le créole, qui sont en Haïti, ki La Réunion, qui sont à La Réunion, qui sont aux Seychelles, qui sont aux Seychelles, qui sont Martinique, Guadeloupe, qui sont Saint-Martin, Martinique, Saint-Barthélemy, à Saint-Martin, Maurice, à Saint-Barthélemy, à l'île Maurice, ki Sainte-Lucie, aussi à Sainte-Lucie. Tout moun, kouté sa nou ka di zòt oswè-la. Toutes les personnes qui comprennent le créole, écoutez ce que nous avons à vous dire ce soir. Sa an té ni a kè oswè-la ba zòt, si nou pé pran Jak. Si vous pouvez prendre votre Bible dans Jacques. Si nou pé pran Jak, adan chapit 4. Jacques 4. À partir du verset 2. Jacques 4, verset 2. An ka li ba zòt. Je lis pour vous. Car nous péchons tous en plusieurs choses. Car nous péchons. Si quelqu'un ne pèche pas en parole, c'est un homme parfait, et il peut même tenir en bride tout son corps. Voici, nous mettons le mors dans la bouche des chevaux, afin qu'ils soient obéissants, et nous menons çà et là tout leur corps. Voici aussi les navires, si grands soient-ils et poussés par des vents violents, ils sont dirigés partout çà et là par un petit gouvernail, selon le désir de celui qui les gouverne. Il en est ainsi de la langue. C'est un petit membre, et cependant elle peut se vanter de grandes choses. Voici un petit feu. Combien de bois allume-t-il ? La langue aussi est un feu. C'est le monde de l'injustice. La langue est placée parmi nos membres, souillant tout le corps et enflammant tout le cours de la vie, étant elle-même enflammée par le feu de la géhenne. Car toutes les espèces d'animaux sauvages, d'oiseaux, de reptiles et d'animaux marins se domptent et ont été domptés par la nature humaine. Mais aucun homme ne peut dompter la langue. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine d'un venin mortel. Par elle, nous bénissons Dieu notre Père, et par elle, nous maudissons les hommes faits à la ressemblance de Dieu. De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas qu'il en soit ainsi, mes frères. Une fontaine fait-elle jaillir par la même ouverture l'eau douce et l'eau amère ? Mes frères, un figuier peut-il produire des olives, ou une vigne des figues ? De même, aucune fontaine ne peut produire de l'eau salée et de l'eau douce. Amen. Sa an té vlé patajé oswè-la, sé on mésaj pa rapò a lang-la. Je voudrais partager un message par rapport à... Ka i ka sòti an bouch a-w, kisa ou ka di ? Qu'est-ce qui sort dans vos bouches ? Qu'est-ce que vous dites ? Sa fò-w konprann la, sèl biten fò-w konprann la, sé ke Bondyé ka gadé-w, i ka kouté-w, chak enstan a vi a-w. Ce que vous devez comprendre, i pa c'est que Dieu ka vous regarde. Kouté-w yenki ou adan asanblé, yenki ou adan on évènman, konférans krétyèn, ou kisa, ou quoi que ce soit. Dieu ne vous écoute pas seulement dans les assemblées, mais dans tous les événements. I ka kouté-w a chak enstan a vi a-w. Non sèlman i ka tann sa ou ka di, Il entend tout ce que vous dites. Mé i ka tann sa ou ka di an fon a kè a-w égalman. Tout ce qui se passe dans le fond de votre cœur. É sa an té vlé di oswè-la, sé ke fò nou véyé a sa nou ka sòti an bouch an-nou. Ce que je voudrais dire, c'est qu'il faut veiller à ce qu'on peut sortir de nos bouches. Paskè pawòl-la ka di ke lang-la, sa frè Jacques la ka di, sé ke lang-la sé on fé. La parole dit, Lang-la sé on fé. Que la langue, c'est un feu. Èske ou toujou adan milan ? Èske ou toujou adan kankan ? Est-ce que vous êtes toujours en train de parler sur les uns, sur les autres ? Bouch a-w toujou adan on tan ou ka modi moun, ou ka ensité moun, ou ka mal palé moun ? Est-ce que votre bouche est tout le temps en train de dire des mauvaises paroles sur les uns ou les autres ? Sa an vlé di oswè-la, sòti adan sa. Ce que je voudrais vous dire ce soir, c'est de sortir de cela. Nou rivé adan on tan ou Bondyé egzijan davantaj avè frè é sè, avè krétyen. Ou ka di ou krétyen, ou ka di ou enmé Bondyé, mé ka bouch a-w ka di ? Ka bouch a-w ka sòti ? Vous dites que vous êtes chrétien, qu'est-ce qui sort de votre bouche ? Ès on pawòl a bénédiksyon ? Ès on pawòl a malédiksyon ? Est-ce que dans votre bouche sort une parole de bénédiction, une parole de malédiction ? Èske ou ka egzòté moun ? Est-ce que vous exhortez les gens que vous rencontrez ? Ka ou ka di ? Qu'est-ce que vous dites de vos bouches ? Bouch-la sé on fé. Votre bouche, c'est un feu. Bouch-la sé on pwisans. Votre bouche, c'est une puissance. Nou ka vwè dan Jénèz ke Bondyé kréyé tout choz avè lapawòl. Dans Genèse, il est dit que Dieu a créé toutes choses avec sa parole. I ni on pwisans adan bouch-la, i ni on pwisans adan lang-la. Il y a une puissance dans la bouche, il y a une puissance dans la langue. Si ou ka di tèl moun, a, an vwè entèl, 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 mi alé, biten, biten. Si vous dites à quelqu'un, voilà, j'ai vu un tel par-ci, un tel par-là, après, il y a des problèmes. Ou ka voyé pawòl, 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 mé ou pa vwè ke sé ba pwòp vi a-w ou ka voyé malédiksyon. Vous parlez sur les uns, sur les autres, des choses, vous mettez en péril. Sé ba pwòp vi a-w ou ka voyé malédiksyon. Bondyé ka vwè-w, i ka tann vou, i ka pléré. Las fè sa, sésé fè sa. Dieu pleure quand il vous entend parler sur les gens. Dieu pleure. Nou ka vwè égalman ke adan Matyé 12, On voit dans Matthieu 12. Au verset 36. Matthieu 12, verset 36. Je lis la parole au verset 36. Je vous le dis, les hommes rendront compte au jour du jugement de toute parole vaine qu'ils auront proférée. Car tu seras justifié par tes paroles et tu seras condamné par tes paroles. Nou ka vwè ke Bib-la ka mandé nou véyé. Véyé tout sa nou ka di. On voit ici que la Bible nous demande de veiller sur tout ce qu'on dit. Paskè Bondyé, pawòl-la ka di, Bondyé ké jijé nou pou tout sa nou ka di. Le Seigneur dit qu'il nous jugera pour tout ce qui sortira de nos bouches. Pou tout pawòl vèn, tout pawòl initil. Pour toute parole vaine. Pou tout pawòl initil ou ka di, ba mari a-w, ba madanm a-w, ba fanmi a-w, ba frè é sè, ba moun ou pa menm konnèt, ou ké jiré moun pou ayen, ou ké chipé moun pou ayen, é ou ka di ou krétyen. sur les gens. Sa pa nòmal. Sa pa nòmal, frè é sè. Nous devons nous ressaisir. Résézi zòt tibwen. Ressaisissez-vous. Rivwè sa i ni an kè a-w, vidé kè a-w. Allez au plus profond de vos cœurs, videz votre cœur. Ou ké di mwen, wi, an ka éséyé, wi, an vlé, mé an pa ni fòs. Vous dites sûrement oui, que vous voulez essayer, mais vous n'y arrivez pas. Mé an pé di-w ke i ni on Bondyé. Mais je veux vous dire qu'il y a un Dieu. I ni on Èspri. Je veux vous dire qu'il y a un Esprit. I ni on Èspri Sen. Il y a un Esprit saint. Si ou ka krenn li réyèlman, i pé chanjé manniè palé a-w. I pé chanjé manniè pansé a-w. I pé, i pé chanjé manniè ou ka diskité ba moun. Ou pé chanjé véritableman. I kapab transfòmé-w konplètman. Il est capable de vous transformer complètement. I kapab, i Bondyé. Il est capable, Dieu. Fè-y konfyans. Fè-y konfyans. Faites confiance à Dieu. Pozé a pyé a twòn a-y tout sa ou ni, tout pansé, tout kè ki lou, dépozé an pyé a Jézi. Pa ni pon moun ki pé vidé kè a-w. Paskè Bib-la ka di égalman, sé pwofondè a kè-la ke bouch-la ka palé. La Bible dit aussi, c'est dans la profondeur du cœur que la bouche parle. Donk, fò-w rivwè osi sa i ni an kè a-w. Ba Jézi kè a-w véritableman. Faut donner votre vie à Jésus véritablement. Pa gadé ayen. Pa gadé ayen. Ou la menm an kè a-w, menm si ou pa di, ou ka pansé, Bondyé ka di ou péché kanmenm. Bondyé ka di ou péché kanmenm paskè ou pansé. Dieu dit que vous avez péché parce que vous avez pensé à une parole mauvaise dans votre cœur. Nous devons nous repentir, frères et sœurs. Revoyons, rivwè konvèsyon a-w. Vous deviez revoir votre conversion. An ka palé ban mwen osi. Je parle aussi pour moi. Sé vré ke pa moman, nou ni on pansé, nou ni dé biten ka rivé sibtilman. Mé fò'w chasé pansé-lasa. Paske fò pa'w lésé grandi an kè a'w. Fò pa'w lésé grandi an kè a'w. Faut rien garder dans nos cœurs. Dépozé tout biten ba Jézi. Faut tout déposer pour Jésus. Dépozé tout biten ba Jézi. Il faut tout déposer pour Jésus. Tout kòlè a'w, tout pansé a'w, dépozé ba Jézi. La colère, les pensées, il faut tout déposer à Jésus. I kapab. Jésus est capable. Jézi Bondyé. Jésus est Dieu. Jézi pwisan. Jésus, il est puissant. Jézi pé transfòmé radikalman. Il est capable de te transformer radicalement. Amèn. Amèn. Mwen ta renmen pataje ansanm avèk nou yon vèsè. Je voudrais partager avec vous un verset. Nan jou ki sot pase yo, Bondye te mennen m nan liv Jonas. Dans Jonas. Malerezman, mwen pa kapab li tout pasaj la par manque de temps. Je ne pourrais pas vous lire tout le passage par manque de temps. E jis pou nou kapab sitiye istwa Jonas, nou konnen tous ke Bondye te mande Jonas pou te ale a Niniv. Juste pour situer l'histoire de Jonas. E Jonas te refize aksepte volonte ke Bondye te genyen pou li menm. E nou konnen istwa ki te pase kote Bondye te fè yon balèn avale Jonas. E pandan ke mwen t ap li tout chapit, tout vèsè ki gen nan liv la, sa m te rive konprann, se ke gen de fwa nou ta renmen fè pwòp volonte pa nou e pa volonte Bondye. Parfois, nous voulons faire notre propre volonté et non la volonté de Dieu. Gen de fwa nou ta renmen di, fè sa nou ta vle fè e pa sa Bondye mande nou fè. Parfois, nous voulons toujours faire ce que nous voulons, mais pas ce que Dieu veut. E sa m ta renmen di apremidi a, ankourajman ke mwen ta renmen pote ba nou menm apremidi, aswè a. An nou chèche fè volonte Bondye. Cherchons à faire la volonté de Dieu. An nou pa kite pwòp chè nou ou pwòp dezi nou pran le dessus. Nous laissons notre chair et notre propre désir prendre le dessus. E menm si sa nou ta wè devan nou ta kontrè a sa nou ta vle, menm si sa nou ta renmen nan pli pwofon de nou menm ta vin kontrè a sa Bondye gen pou nou menm, Bondye di nan pawòl nou, nan pawòl li, padon, ke lèzòm gen pwòp volonte pa li, men premyèman, sa ki pli enpòtan, se volonte pa li. E an nou chèche veritableman, an nou mande Bondye veritableman ki volonte. An nou ajenouye devan pye li pou nou mande: Senyè, kote ou vle mwen ta ye? Kote ou vle mwen ta ye? Ki kote ou ta vle mwen ale? Avèk kiyès ou vle mwen mache? Avèk kiyès ou vle pou chita kote? E se sa vrèman mwen ta renmen ankouraje nou apremidi a. C'est pour cela que je souhaiterais vous encourager cet après-midi. An nou pa gade a lèzòm, an nou pa gade a moun ki devan nou, koulè po l, lang li, ki nasyonalite, ki ras li. La couleur des gens, la nationalité des personnes. Men an nou chèche volonte Bondye premyèman. Mais cherchons la volonté de Dieu. E an nou ini nou avèk youn lòt. Soyons unis entre nous. E an nou gen menm kè, menm amou, menm santiman pou Bondye. Ayons le même cœur, les mêmes pensées, avec de l'amour aussi pour Dieu. E vrèman, se ankourajman sa ke mwen ta renmen pote. Vraiment, je souhaiterais vous encourager. An nou tout poze nou kesyon: Senyè, ki volonte ou gen en ce moment pou lavi m? Posons-nous cette question-là ce soir. Seigneur, que veux-tu, Seigneur, pour nous, pour nos vies? Senyè, kisa w ap chèche de mwen aktyèlman? Seigneur, qu'est-ce que tu veux que je fasse aujourd'hui? Senyè, kote w vle mwen ale nan moman sa? Seigneur, où veux-tu que j'aille aujourd'hui? E vrèman, an nou enkline kè nou devan Bondye. Vraiment, inclinons nos cœurs devant Dieu. E mande li. Demandons-le-lui. Menm si nou wè ke bagay yo ta vin difisil, même si les choses sont difficiles, menm si wout la nou wè, nou pran wout la nou pa konprann, même si on a pris un chemin, on ne comprend pas, men Bondye gen chemen l ap fè pou chak de nou menm. Mais Jésus fait un chemin pour tout un chacun. E se mesaj sa mwen ta renmen pataje ansanm avèk nou aswè a. C'est le message que je voudrais vous partager ce soir. An nou renmen Bondye veritableman, menm jan sè m nan t ap di. Remettons tout à Jésus. Paske se Bondye ki Bondye, se li menm ki wa, se li menm ki Seigneur des seigneurs. Parce que Dieu est Dieu, Dieu c'est le seul roi. Apre li menm pa genyen, avan li menm pa t menm genyen. E se li menm sèl ki Bondye. C'est le seul Dieu. E vrèman, aswè a, nou ta renmen beni non l pou sa. Vraiment, ce soir, nous bénissons le nom de Dieu parce que c'est le seul Dieu. Paske se li menm ki Bondye. Amèn. Amèn. Bonswa, frè é sè, pou ke nou ka di zòt au revoir, à bientôt, si Bondyé vlé. Bondyé béni zòt.